Суьемен деп айткан мынан не пайда? Суьемен деп айткан мынан не пайда, оны юрек бир косылып урмаса? Сагындым деп айткан соьзинъ тек кайда, куьнде келип, мени коьре турмасанъ? Сенемен деп, ынанмайман айтсанъ да. Баскалар ман соьйлегенде куьнлейсинъ. Истен шыгып, тувра уьйге кайтсанъ да, келип калдынъ деп, сен шекленип соьйлейсинъ. Билимли деп сени санап болмайман. Билимлер керек баьрин коьрмеге. Куьлип карап, куьлип явап алмайман. Суьймей карар суьйгенди билмеген. Алма терек терегинде алмасы. Нешик олар оьседилер, ойлайык. Бир теректе биткен заттай янасып, сен алмасы, мен япырагы болайык. «Ер» поэмадан уьзик окыйды Нариман авыл мектебининъ окувшысы Байрамова. Гамзат Аджигельдиев, «Ер балам», 9-ншы класс. Тынъла, тынъла, йыр келеди авадан. Йырдынъ анъы коькте ушкан коьгершин. Тынъла, тынъла, сол йыр элтер сага да, эм сол йырда шатлык барын коьрерсинъ. Бу йыр меним, сенинъ, бизим йыр. Бу йырды биз эситкенмиз бесиктен. Йырды буьгуьн йыйнап алган бизим кыр. Энди йырды анълап туршы эсиктен. Белки, бу йыр анам берген тавысты. Белки, бу йыр келген болар оьликтен. Йыр эситтим, эм акылым авысты. Эске алдым оьлик эткен коьликти. Анам, меним бесигимди сен шайкап, туьн ортада бал уйкынъды бес боьлдинъ. Эки тизге салып мени сен шайкап, аьзиз анам, неге буьгуьн ер коьрдинъ? Келши буьгуьн, картайсанъ да сен келши. Мен берейим юрегимнинъ яслыгын. Аьзиз анам, мага тавыс сен берши. Сага аьзир кол тоьсек пен ястыгым. Салшы, салшы, анам, онъа басынъды. Ак шашынъды аста акырын сыйпайым. Берши мага ана суьтинъ, асынъды, эм сол суьттен дуныя халкын сыйлайым. Халклар ишсе ян тамырдан суьтинъди, белки, сезер йоклыгынъды, о, анам. Анам, анам, сен коьрсетши бетинъди. Сени буьгуьн сагынады бек балам. Белки, бу йыр келген болар алыстан. Келген болар балага сес бермеге. Сес те шыгар анъдай болып камыстан. Ол сес шыгар коьп затларды коьрмеге. Аьр бир туьбек атылганда аналар сескенеди, коьз салады касына. Эм янында куьлип турса балалар, ак тастарын кенъ яяды басына. Бирден бу йыр коькке кустай йол алды. Ногай кыздынъ йыры болса ярайды. Бирден ол йыр тоьменледи, ой салды. Корка каркырамды сувыклыкка орады. Мен ойландым, эситкенде бу йырды, оьликлерден ана тавыс берди деп. Эм ол йырлар бийлеп алды кенъ кырды. Мен ойладым, анам бир зат коьрди деп. «Кыйын соьз». Нариман мектебининъ 9-ншы класс окувшысы Менлебаева Фатима. Нариман авылдынъ 9-ншы класс окувшысы. Гамзат Аджигельдиев, «Кыйын соьз». Сага десе, коьктен юлдыз аларман, кустай болып канат кагып янынъда. Ети кабат ер астыннан сувларман, салкын болып мен келермен касынъа. Тек не хайыр, буьгуьн сага еримде йигитлигим меним савлай кашкандай. Терге баттым соьзин излеп турувда. Бар билимим сувдай ерге шашкандай. Неге десе, мен тек бир соьз излеймен, ушкын болып юрегинъе киргендей. Тапканымда кайык болып кескендей, суьйимди мен сонда билгендей. «Энъ баслапкы яс куьндеги суьювим». Окыйды Терекли-Мектебтинъ Джанибеков атлы мектебининъ окувшысы, 10-ншы класс окувшысы Батыров Асанбек. «Энъ баслапкы яс куьндеги суьювим». Энъ баслапкы яс куьндеги суьювим шашылыпты тап урлыктай ызанда. Энди ушып яс куьндеги суьювим кайнап кетти бустай болып казаннан. Энъ баслапкы яс куьндеги суьювим яз келгенде куьшсиз буздай ириди. Курт туьскендей яс куьндеги суьювим оьз-оьзине айлак эрте шириди. Энъ баслапкы яс куьндеги суьювим терек эди, тек алмасы болмады. Уршык эди яс куьндеги суьювим, ийирилип йибек йипке толмады. Суьйимлик те суьйгенлердинъ колында, суьймей болсанъ, ол да ажал йолында. «Юлдыз». Окыйды Кадрия атлы мектебининъ 8-нши класс окувшысы Межитов Рафаэль. Гамзат Аджигельдиев, «Юлдыз». О, юлдызлар, янып, янып тувасыз. Сиз туьсесиз дайым меним коьзиме. Басымдагы бар ойымды кувасыз. Тек келиспей косыласыз соьзиме. Мен билемен, ялгыз юлдыз бар эди. Тек ол юлдыз баьриннен кеш тувады. Ол тувганда яшав ога тар эди. Кешеликти кувып келсе ак куьндиз. Сен де солай, суьйген ярым, яныма. Сен келгенде йылув энсе каныма, кетемен деп тагы сувык билерсинъ. Ох, ол юлдыз кеш тувганша тувмасын. Неге десе, сен де суьйтип келмессинъ. Ол юлдызды куьндиз ярык кувмасын. Куьндиз мага сен де ыза бермессинъ. «Бек кыйын». Окыйды Кадрия атлы мектебининъ окувшысы, 9-ншы класс окувшысы Мансурова Карина. «Бек кыйын». Болар эдим аьдемдеги юректей, тек оьлгенде ол юрек те урмайды. Болар эдим салкын берген теректей, кыс куьнинде ол да ясыл турмайды. Болайым ма сага акша, мага айт, акшаларга керек затты алады. Тек акша да коллардагы кирдей зат, сабын мынан ювса, тайып калады. Болайым ма куьшли аккан агындай, аязлы куьн ол да бузга оралды. Болайым ма язлыктагы сагымдай, тек сагымлар коьринмейди боранда. Болайым ма явды йыккан болаттай, тек болатлык достынъ йолын курсайды. Болайым ма ямгыры ман булыттай, тек булыт та кайгыларга усайды. «Не болайым?» — деп сорады баласы, кирпик какпай карап ана коьзине. Бираз токтап, ойлай берип анасы, берди явап баласынынъ соьзине. Сен коьп затлар шалысасынъ болмага. Тынъла, балам, баьриси де керек зат. Сен керексинъ муны эске алмага. Ол заманда мен боларман парахат. Атайлардан калган соьзлер алтынды, эске алшы, аьзиз балам, сен йыйып. Алтын болсанъ, шыгарарсынъ атынъды. Аьдем болув баьриннен де бек кыйын. Аьли сиз мага разылык берсенъиз, бу Кадрия атлы школадан тагы да бир окувшы бар, «Кара боьрк» деген окымага келген. Бересиз бе разылык? Беремиз. Конечно. «Кара боьрк», 10-ншы класс окувшысы Хасбулатова Амина. Гамзат Аджигельдиев, «Кара боьрк». Етим калган тек мен ялгыз тувылман. Ата-ана согыслардан кайтпады. Тек айтаман, кайгы коьрген увылман. Юмсак соьзди эш бир аьдем айтпады. Тавып олар дурбатларын болмадым. Согыс куьнде баьриси де яныпты. Тек коьзимди кара боьрктен алмадым. Эстеликке сол атамнан калыпты. Алып кийдим, бойым оьсти бир суьйим. Халк айтады, тап атасы карасак. Оны излеп, отка туьспей куьемен. Явап берер аьдем ше йок сорасам. Атам, сенинъ мен сеземен керегинъ, алып боьркинъ сенинъ буьгуьн кийгенде. Суьвретинъди йыйнап алды юрегим. Сезши, атам, сенсиз юрек куьйгенди. Баьри де окыды ма? Окыды, мен экинши окувшыны йибердим. Но списокта йок эди. Сога коьре Орта-Тоьбеден айтынъыз да, окытувшысы оьзи айтады. Оьзи шыксын. Орта-Тоьбе оьзи. Бу якка шык. Орта-Тоьбе авылынынъ орта мектебининъ 10-ншы сынып окувшысы Садыкова Нурзият. Гамзат Аджигельдиев, «Куй, Россия». Ишеди деп халк айтады, билемен. Баскалай да коьп хабарлар юреди. Ишпес эдим, ишкенлерди коьремен. Эм олар да ер юзинде юреди. Эсирик болган, эсирик юрген Россия. Аракыга мени де сен уьйреттинъ. Есенинди эсирик коьрген Россия. Сол кабакка мени де сен суьйреттинъ. Блокка да ишки берген Россия. Мага да сен буьгуьн оны бересинъ. Айыкты да эсирик этип, Россия, сен оьзинъ де эсирикте юресинъ. Мен билмеймен, неге оны ишеди. Мен билмеймен, кайдай онда пайда бар. Тек коьзиме дайым кайгы туьседи. Сол кайгыда яшамага айлак тар. Поэтлерге яшав деген тегенек, шоькир болып шаншылады юрекке. Коркканларга суьйим деген не керек? Олар тайсын биздейлерден эрекке. Куй, Россия, сонъгы кере суьемен. Куй, Россия, сонъгы кере ишемен. Куй, Россия, сонъгы кере куьемен. Сонъгы кере халк коьзине туьсемен. Куй, Россия, сонъгы кере мага бер. Сонъгы кере язганыма алайым. Куй, Россия, ишкенимди меним коьр. Ишип болып, калемимди сынайым. Оьзинъ айт, Джанибеков атлы мектебининъ. Ахмаджанов Мамат, 8-нши класс окувшысы, Абдулхамид Шаршембиевич Джанибеков атлы орта мектеби. Гамзат Аджигельдиев. Мамат. Мамат Ахмаджанов. Гамзат Аджигельдиев, «Менден баска бар болса». Мен яшавдан бек разыман таймага, мен турганда баскаларга тар болса. Мен боларман суьювимди тыймага, меннен баска суьйген аьдем бар болса. Сувык яйып, мен шыкпаспан алдынъа, меним йолым сага язда кар болса. Мен косылман бир де сенинъ атынъа, менден баска сыйлы атлынъ бар болса. Мен шыкпаспан бир де сени коьрмеге, мен юрген ер сага кыйын яр болса. Эш болмаспан сени менен юрмеге, юретаган менден баска бар болса. Баскалардынъ йолын бир де оьтпеспен, эгер баска сага айлак зар болса. Бир де сага коьринип кетпеспен, аьр куьн сени коьретаган бар болса. Кызартпаспан сени мен, бил, айтаман, онсыз бетинъ аьр куьн сайын нар болса. Баьри айткан соьзлеримнен кайтаман, сени суьйген ялгыз тек мен бар болсам. Мен яшавдан бек разыман таймага, мен турганда баскаларга тар болса. Мен боларман суьювимди тыймага, меннен баска суьйген аьдем бар болса.